Segg mal, wat höörst du dor? Ik will weten, wat du höörst. Ik höör wat Nee's op Platt. Wat gifft dat denn noch Nee's op Platt? Dat gifft doch nix. Dat gifft allerhand Nee's. Dreck, Uwe steiht op Jungs. So'n Schietdreck, mien Uwe steiht op Jungs. Uwe. Mien Uwe hett so wunnerschöne Klüsen. Un af un to heff ik al dacht. Plattsounds ist ein plattdeutscher Musikwettbewerb für junge Musiker zwischen 15 und 30 Jahren. Plattdüütsch is en Spraak, wat heel innovativ is un egens ok ganz modern is. Dat is en Siet von Plattdüütsch, de gor nich so bekannt is. Un Plattsounds is en Versöök, dat ok mal wies to weern, wat mit Plattdüütsch all mööglich is. Dat dat Levensgeföhl von junge Lüüd dormit utdrückt weern kann, dat dat innovativ un modern is, moderne Musik ok op Plattdüütsch to maken. Der Wettbewerb ist Bestandteil des erfolgreichen Projekts Platt is cool. So hett de ole Mann en schöne Utkiek. Jümmer wenn en Auto dor länger lang föhrt, hoppt he bannig dull, dat em keen besöcht. Ein inzwischen prominentes Beispiel für eine junge, auf Platt singende Band sind diese vier Musiker aus Hamburg. Moin, wi sünd de Tüdelband. Ja, für uns als Künstler besteht ja der Reiz darin, Neues zu erstellen, und dazu benutzen wir ganz gerne die plattdeutsche Sprache, die es ja traditionell halt schon gibt, und setzen die einfach in einen neuen Kontext, haben moderne Musik und schaffen dadurch was Neues. Wi wullen geern en plattdüütsches Musiknettwark etableren mit de modernen Medien, mit de Internet un de Internetsiet, un dat schall egentlich wietergahn mit Plattsounds. Wi wullen düssen Wettstriet villicht ok sogor en beten utwieden op dat ganze Noorddüütschland, nich blots in de Kuntrei hier in Neddersassen. Un dat schall sik etableren as en, ja, so'n Nettwark för Lüüd, de mit Plattdüütsch un Musik wat geern maken wullt. Plattsounds bietet schon jetzt eine zweisprachige niederdeutsche und hochdeutsche Internetplattform, auf der Bands ihre Audio- und Videopodcasts präsentieren und Informationen austauschen können. Platt bün ik nich blots, wenn ik goden Boven smöök. Platt bün ik ok, nadem ik Küstennebel söök. Ja, wir hoffen, mit dem Wettbewerb ein bisschen den Anstoß zu geben, einfach mal die Idee weiterzugeben, dass man das überhaupt ausprobieren könnte. Wir sind da nämlich voll drauf hängen geblieben und uns macht das viel Spaß. Wenn ik mi dat utsöken kann un ik weet, dat mien Gegenöver Plattdüütsch snackt, denn snack ik lever Plattdüütsch. Wenn dat aver sien mööt, dann kann ich natürlich auch gerne mal Hochdeutsch sprechen. Schon jetzt sind die ersten Beiträge für den neu geschaffenen plattdeutschen Bandcontest eingegangen. Dabei sind übrigens ausdrücklich alle Musikrichtungen erwünscht. So'n Schietdreck, mien Uwe steiht op Jungs. Wat höörst du dor denn Nee's? Ik heff hier noch wat Beteres. Wenn ik ganz ünnerwegens bün, denn treckt mi dat Dorf wedder hen. In Rostock, dor kenn ik mi ut. Un Rostock will ik nie nich los. Ik bün dat Bundesland, ik bün hier an de Vorderkant. Hey, Rostock, miene Vaderstadt, wo de Ost de Welt treckt an de Rostock, miene Vaderstadt, hier is ja egentlich jede Eck bekannt. Ik will nich dat Tableau, ik will nich na Schwerin, ik will nich na Ecke sieben un von Johnny na